Muilante atmai. Atmai. Wa. Chichi muiwa muiwa. Ani mumeno. Niyo wa muiwa oshi. Ani soko wui muiwa so sambulan. Aye member lan, youth member ko so sambulan. Ani hatume, ausine temjing mumeno Christian ne meng balan, ausine pai hado tai kam to bu mo nang ki. Tau mong mai bu hado me ne jing mo ong mo yok bu. Bulan te min yong panan, anyai ne. Temjing so balan ne, min dor tai tau yang ne, hado tai kam bu mok jing ne, ate nan peng bu jing ne. Anyai ne, min yong pa bu, hayang mong mai ye. Hado mo ong mo nang ki se, China tam nang. Hado me, tau Wakching yu yong ne me ya koi legan Wakching pai ching yu ching ne. Tem ching yu nok ngi yok ngi hu ya koi yu pak pa yu ok pe. Mo ok pe yang. Em hui no ma le ke tan peng yu ching ne. Tau yu mo mong mai. Tem ching khum ching do pai ok lak. Tem ching kadalan pai yu kumai nok lan kadalan pai yu au ok lak hi pak pa mai. Tau bu yang se tau mong mai ya ong ma lam. Ani yu temjing umenok katalan, Christian katalan, dia ausine teman hatu me tiu me mo nang ki. Tadu ni tiu wan ni me ni mak sia me, teman mo pe mo nang. Ni hong ni mo pe me corona ni mak kai yang pe me, teman ani yo, yo me ni me mo hok pe mo. Ani yo teman song to o, Manipur me hok, ani yo Mon me, tu mo ise tak aming, ma mo mong yang pe, ma mo li, ma mo mong chai yang ki. Ayang kui hatu ki kui apat teman Kakching area de. Yung kui me tini tu kui si teman ayin me mo kui lana ka wong de min yang pa. Tau teman kui me nok tem chin kui me nok ka wong bai ya bai kui bai. Tau chin a ngau ngau kui teman ta ngau tau tak tem chin. Ipa ka chin a ya pa tem mong yu me ma. Tau tem chin de ngau kui bua. Sa teman advance Christmas se ye kuching me sa advance Christmas apai ku yong balan yong mai ku nyai iglot ayong kui. Teman yui sin ku share ne meng ja ja da dai tam tam si ku kai teman pa anyai tau sin nang ke se ye ji ayong kui tau sin ok ku tai ok ku. Tau chinga share ni meng nan teman Jisu Krista bu bu mo pai ni ki se teman tan ha se preparation Christmas chinga se. Teman tai tam cha tini apung wang pung orang. Teman Christmas haluli tarik chaya teman mulan advance Christmas program ya ku pai cham se. Tadin ku Christmas me, teman ne hangi preparation ya laksi, si i gema, teman ne lepi jam ne, teman Christmas o gema, na lan de ni mo ala saklap iji gema, mai ya, han ya, in lak teman yu yu samsi, sa teman hi bak pi me teman ne tai tau yang, hayang koi, Jisu persa i bua, tadon yu de i pai bua, sang balam, sausi balam, tune pai bu se i, mo nang to kai. Teman ne Jisu persa, yu long tok sa me, pu laksi me ya, teman ne hangi nung laksi, teman Bible nyan ne mo nang wam yu cha, min khau cha, ya pu cha, ta wong ya. Hak palan lak lak pa ya pu si ibu le pu me, teman mong yong lak cha mo nang. Hak palan na min kuro kuro mo ya me yo, jai lak ne lak cha pa me, lak i pa lang pa me si, wala teman ya sa na tai nang. Ayong pu iman pa lak khak su i pa. Wam yu cha ya in khau cha i mo pu pa pu ju me. Ka mo ya pu cha, to kai teman ne yo. Tindung ku Christmas a, lin ku Christmas ang ka lin ya ba isin, ayang ku hatu Christmas a. Sa ka tu nyu tu wan teman chinga, lai jai tu chin sok ku. Hibak chai, mok se tawang ka teman den irok hibak chai, manang teman ka tawang mok se ni wan de. Teman ka da si cha tu noi, si i tu noi, tui mai ling yang ku. Ai, hatu ka da hani mok ku cha se i jang ya noi, teman ka tu ni mok wan de, mok lak ya. Tau sine teman hani sia ni deng lak si, teman nok o UP ching sem na hi chi kama tuman song mo ko nok UP lan. Tagi bulan tuman mai sapang sen tuman mo ko itu i mo wan de iman anak ma ka do ko itu chao sia ni me ha ko. Ni chi kama tuman ma ni pha pali na mo lang yang. Anak ko nok ni kama nang song ma tau le apa jai pha lang. Ngai mo kun nok sin de ni chi kama. Li ni ja ha lak sin de tuman ang si wa ha i tuman tha do li ni jai lo mo. Li na dai la ko au sin mo. Hado ba on program ko nang ko kai. Teman nungok umai yak ciau. Sa to example jai mana. Muslim na ne, tu mau si kumo ja mo na kurbani si na. Ado kurbani ya Muslim mong lam ma, maho kumcha chi ya o, yun kumcha chi o, yun nok cha sek lang ya, sek kaba, hado babu, apong peli da tam yang, apong lima, kada da pha la cha, iman thorom mong lam. Tau babu, apong peli babu, apong cha hai ha la cha iman ya, apong lima, kada da pha la cha, iman thorom ya. Hindu la le yo, iman mo pai ke ma, an mithai pha na ko, mithai ki e bung ngai, nok tan de phi na ko. Noman mong chamo, a bung, mithai ki e bung na mo ya, si iman le share ni meng ko te sama. Ama to Hindu Muslim to ngai, ating pa ka wong ni meng ko a chi ko tai. Tau la na no ri sin to ri mai lu lak sin ko ni meng ko ba. Matamana, ating pa ka wang, ye ti tang ko ka wang da, ating lak ko ka da lak, matamana, ham na ye lak na. Tamana to, ham na ye chu lak. To kai ti ni bu, to mong mai bu. Ado, tamana ado mo pala na Jisu Krista pu pu, ni na mo pu pu ne, tamana mo pu pu ne me na se, han ye na ko, ta ka sang si da han, da noi lai, o ko nok sa la mo no. Manu mana han te, han ki cha i noi share ne me na. No manu ko te share ne me Jisu Krista ne me. Ado Christmas mo ha mo ha o se. No manu chai ne tam mo mai bo. Ano, ya na. No manu yong i si. No manu hi bo ki ya tam bo ju ne mi yong pa bo ai. To akum ne ka wang ne, ate ka wang ne. Hi ba ki ne to Bible, i to se ni ne tam bo. To i Bible ta i gen. Tau lai hem 31 of aling lem hai peli. Yungan pa le ating lak ya. Hayang a amai lem dau. Ka tong mai nyui dau. Hayang a yin na ngok lak. Nang mung mai yungan pa mi yam dau. Hayang a i a nang de nang mung chang a ham ni ya mu. Ya pa lak. Ado ka ong ngau nang to kai. Amana yui mong mai. Ado ka ong ka. Yungan pa mi yam lak ka ong da to. Aniu nang jing ne. Ka ta ja noi oi. Mui man si. Se nang a pa ko. Jing a ko tui jing ne to. Pui tui jai no. Ni pin ja jing noi nang da. Ka ong a. Ka da la na to mui man si. Se mong mai ko i ko hado ka ong i ko nang to kai to man mui la ne. Yui ma ham ni ko ya. Yui ke mi si te ma ham ni ko. Ado share ne me. Yui me, hami ching ha bo. Ado share ne me bo me, bo iman mo na ja o se. Wam ju ja, ching ha bo, min ko ja pa bo ka ong ya bo se. Tau ki bo de le bo i bo ja o se. Mong mai bo ado ka man chai na tam bo. Thank you.